Dirigido por el maestro Andrés Sóstenes Vargas Díaz.